Manan dohko Niillasa lusa. Gii lei mu báhčán son? Ahte mun lean geahččan, ii njuo vuoppe. Ii váldde niestu bohtet. Sáhtán, ii, dás spelni galgá gorre olbmuid okto. Joo, mun lean. Nubbi manná jur jávregátte ja okta helgheisa vuojeha munno Niillasa gaskan. Dii vuojehit dohko dan guvlui. Dákko don de váccát. Veahá. Mun lean veahá dábbelis dáppe. Ja huikit, muitte huikit. Vácci beare vel. Hee, gávnnat go maidege? Joo, jávregátte, jávregátte. Gea, makkár ealli? Olles čora. Bierdna vai? No go? Bohccot. Dál okta bisána. Gos dat bohcco oaidná? Die lea bierdna, die lea bierdna nai. Ai ole. Die lea bierdna. Ja mii gal bierdna. Duole go. Oainnat jorgalii mu, dan čorraga. Ii mana, ii mana dohko luksa. Boahtá, boahtá rastá, rastá jávrri! Bisánedje jávrri nala. Joo, ja bierdna. Mii hennis. Bierdna. Gos? Dá lea. Jei. Guokte biertna. Báhčči, báhčči, báhčči. Duole, duole, duole. Gea, dál lea guohtumin, čora guohtumin. Oi, da. Ai, mun godden de jievja biertna. Ii, maid mun godden. Mun godden ruđuid. Vuorddal, ale vel, ale vel váldde daid verisat. Aha, ja, ja. Vel, ii dal, ii daga mihkke. Ale gal váldde vel ollu. Ii daga mihkke. Bidjet go jievja biertna, bidjet go save harvest? Ii. Ja. Das dat maŋŋel sáhtát dohko iežat vissui bidjat. Ja. Ja. Ja henne olles čorraga mii vealit. Ja vel jievja biertna. Ja guokte biertna. Guokte biertna. Ii go jievja bierdna leat hui váttis gávdnat? Na, ii leat jur nu váttis. De. Sáhttá go Niillas dalle diekko, oaidná go Niillas dáppe mu luhtte lea deaivtta. Jaha, de. Lea go dus mielas, lea go kopter mii gullo? Na die boahtá mönki. Mönki. Okei, dat mii ná olles joavku dáppe. Na olbmot. Muhto vel oastit bissoluođaid. Gii lea bidjan tealttá olggobealde Niillasa stobu? Su eatnama nala. Vuorddal, mun válddán eret, ándagassii. Ja dál lea go mus dál. Joo. Vuorddal, mun bissoluođaid oastit. Lea han dat báhčit. Gea dalle, seammás sis lea čáhppes poronkoira dáppe, dat lei buorre ge. Juste seammalágan. No, juste seammalágan gal lea. Ii, das vai dalle seamma, seamma eadni das. No juo, seamma ciikku váldán. Dat lea mu, dat mii dá lea. Jaha. Ja dat lea mu. Ja. Ahte go mun báhčen beatnaga? In. Nai. Ii mana. Ii, dat gal lea váralaš. Ean mana jeaggái. Mii lea plána dál de? Vuorddal, vuorddal, go bissoluođaid deavdit. Oi, oi, vudjen geađgái. No juo, juo. Oi, vuoje geainnu mielde. Juo, dán bálgá mielde, dat lea njeallula. Gea, gea, sarva viehkame duole. Gea, gea, gea. Duole. Ealga, ealga. Ennahas piju. Na dat lea Johan. Ja. Dál manne diekko davás. Ja moinen. Sus lea soames spesiála bensiidna. Mun sáhtán fylljit manne birra, birra, birra. Son lea trimmen dan. Na mun gal lean. In mun. Ii. Duo lea nuppe bealde jávrri, die mii nu gal juoga, duole dat čuskut. Oi. Ja dat leat lahka, han dat leat dál, gea. Ai, ii beasa jávrri rastá go. Ja dieppe. Na mun logan, gea, ai, go man guhkkin, gea dii báđasit. Dás ii mana pinget nugo Warzone. He? Ii. Vai die ii leat mu mönki, vai dá lea mu mönki. Dás heittii váldit nuppi vearro mönki. Ja válddii vearro beatnaga. Die mii nu gal juoga, mun manan duon toartna nala mii doppe oidno juo vári nala, doppe, doppe sáhttá oaidnit návddi, návddi, mii nu gal juoga dihte. Návdi, dat gal boahtá nala go vuottá ferdren. Ii, dat bohte, ahte jus dan goddá dan junsnávddi, dat rohkai. Ii, mun jus vuoján beare birra, dat bohtet nala. Nugo. Juo. Jaha, na. Gal mun boasan sealle. Dovro návddit vai na ovdal, hä? Gulvan ságain. Ja die leat návddit. Ii, bohccot. Gole. Ja vuoján diehko várjjá. Man guvlui manne? Nugo. O, dál, várjjá. Dál, dál olles čora. De mii gal fertet bidjat dohko, vuoi, davás. Juo, juo, várjjá dat. Gea, dat bohte nala, dál dat bohte, jorgai. Bija biekka nala, bija biekka nala, de. Dá, mun ferten báhčit hirt. Nesten bohcco válddii. De, dá, leat go bohccot vai návddit? Na bohccot. Ii, bohccot, dá. Mun vuoján dan čorraga diehko. Mun áiggun, mun áiggun. Mun báhčen nesten bohcco. Bija duos jávregáddái. Moai Idivuoma, moai han letne bargojođiheaddjit, moai gehčče gokte manná. Moai gehčče gokte manná sudnuide vuojehit daid. Joo. Bidjat beatnaga ciellat veahá. Ciela, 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 ciela. Gos dat lea? Gosa lea mannan? Mun in gal oainne daid šat. Do lea mannan, njuolga ovddas. Ja die lea mannan. Vuordde veahá, vuordde veahá. Oi, oi. Mun jáhkán mun sáhtán mu beatnaga bidjat holvut, vuordde veahá. Juo, gula. Hä? Ja mualkki maid? Juo, Alanden, min heilo čohkke. Mun bijan heilebin dohko, dat čohkkemin doppe. Joro, joro go lei dat heilo, ii gal dieđe luks. Moai letne bargojođiheaddjit. Mus lea drönar, mun bijan drönara albmái, mun oainnán. Mun vuorddán dáppe. Dá lea mannan dal davás, vulos dal jávregáddái. Gosa dat láhppo? Ai dieppe. No, do lea nu olu muorra. Ja, no, na lei galle dat. Suhkkes vuovdái vázzá, ja de lea láhppon, vázzá goglun, dat lea láhppon. Doppe láhppui suhkkes guossavuovdái, vázzá. Mun bijan de, mun hortti bijan dáppe holvut. Gos dat lea? Mun gal in oainne daid šat. No, mun bidjen daid dohko davás mannat, no manne dohko duoddara ala. Mun bidjen nuppi čorraga olmane. Ferten bidjat dan mu sensitivity veahá vuolibut. Veahá, veahá. No. Mis dáppe lea dat boazodoallohálddahus čállá, mis Twitch chatten čállá, ahte jus bohccos juolgi, dan ii bisset mihkkege. Gii lea dat, gii lea? Na, Alanden. Alanden, aha, dat Twitch chatten čállá. Vuoi, makkár dálveilbmi, buorre dáppe. Ja dáppe dálkás geabban luhtte. Joo. Ii leat go álgit čohkket ráhkadit. Na, leat go bidjan mállása? Ii leat dat boahtán. Moai letne geahččamin dudno barggu. Joo, veahá. Grillen veahá márffi dáppe ja vuoján drönara. Mus ii leat batteriija drönaris. Falukorvva lávejit sápmelaččat borrat. Joo. Bullens. Vai juste Bullens, ándagassii. Mun vuhcan juohke njuni ala. Muhto dus ferte beana leahkit level 20 ovdal go sáhtát bidjat holvut. Ii, level, jaa, okei, level 15. Jaa, nu. Mun vivddiikan njuni ala dás. Mus lea dakkár čáhppes. Joo. Badjebeana. Na, dat lea vel, nai. Na, dál fertet go mieste bohtet? Ii, mun dat, mun báhčen gal, ii, mun, ja, mun de deaivan. Mun de gal, mun nu čusko. Mun bieža čeaggu, de gal mun sáhtán báhčit. Easka gal lei veahkeha diesa. Vuovdejávrri ala. Vuovdái bisánii guohtut. Die lea. Gos dan oainnát? Kolström. Vai mii dan namma lea? Kolström Oy. Ja, Kolström Oy. Joo. Oy lea oainnat AB, dat lea dárogillii. Ii muhto suomagillii AB. Juo, gal mun dan dieđán. No ieš dal Suomas orron. Maid don báhčet, Niillas? Dan olles čora dat. Na, itgo dadjan munnje, vuoje nu garrasit ja hála makkár. Ja. Ii, mun gal jálken. Du bohccot go ii buittere. Vel mu bohcco báhčá, ja, ja. Mun jáhkán, dat lea vearrámus bivdinlágan, maid lean oaidnán. Eller bivdinlágan čohkkenreaisu. Dat lea. Ja, čohkkenreaisu, mun in muitte, vel doaimma váldit go čohkke. Ja, ja, dan ja gal. Mii varas, varas bierggu. Duol makkár sarvvis die lei, hä? Ja, gal lei. Buorre, duot sávnnas, nai. Leat go vel ain fáhten guoli vai?